Malang malang ngam ngo humre dune, patalo kanyere tas ladung, kubung lo kanyere piang doj. Nyaku lo kanyere ngo nyiga ku Golo Nagu, ngam dir hila paku nampam e Paga nampam, so Paga nampam si haba lokam, Mingyo circle arang lo hadune, oge district ke Papum Pare. Sulu ngo nyiga ku aku ber tula ngo si ngulge Nyishi Indigenous Faith Culture Society hoge ngulam nyiseng nit nyigung ngulam hangka mings tu ku gabe ngo si gyorap tadune. Hoge ngulam gyoka mings modu be yarge goge jibu Nyishi Indigenous Faith Culture Society ngam kaula pewe pal doge jibu achi abang nulam hoge anyate nulam koi ja paya lingcho page dune. Hoge gutung tung di gura ge yami nulam kam ngo hajang rayang soge nulam pama aram page dune. Ngage suluge nyiting ting ta nam si hawa lokam kulu kulu Mig Mire ge lelo hoge Martung Tam ge lelo ngo nulam nyiting aku ngo bingtam tadune. Suge Mig Mire si hawa lokam suge Taji Tara hanam nyoku putung lo doi bany. Su Taji Tara hanam nyoku putung ne sisi ngulge Mingyo circle arang lo dodune. Heba lokam Paga Tapo keding kulung ge nampam bayar o dodune. Taji nge heba lokam ngul namang lung am dodu. Luku luku bul apung pung du am ngul taji du ge. Tara si heba lokam ngul badang am tara dune. Ho gamin sambing laila ngul Taji Tara apane. Su Taji Tara hanam nyoku putung ne seso, Tara putung ne seso. Kulu kulu lo Mig Mire nge doi bany. Mig Mire nge dola ala bul namtung rungo rungming dungla tungne miwe soming dungla bul atu mangla kelambe bul nyaku rinam beri bany. Hebe mabe di su Mig Mire nam si nyaku ma si ui aram nyi ngala. Sam ngule kapa ma do, kapa buam ngul sir darhu bu nyi nge hala ngul kulu abu apang ngul bingtam kiname. Hu gabe sam ngul kapa ma dune. Huge Taji Tara ne seso balokam Mire ge namtung rung nam rungo rinam am ngul abu apa akame luku luku bul nyotum so ang bunge hu nyoku putung au jabe ang pi bunge kapa ibanye. He gunake ngam kapa name habalokam bul ge nyari yoka upum uju so name tara arang o geli name luku luku nyoku putung au be miacha rinyi. O bul kapa ibanye, nyari yoka kam upum uju kam bul ahihi namam bul kapa ibanye. Suge Martung Tam sisi kam ngulge doin polu ngam nyaku ge dogeng dageng ngulge manggeng hinggeng ngul doin polu ngula atar saka ngula hung to mojba doin polu si. Martung Tam si luku luku ba ngul doin polu ngam dimi dune. Dimi rinyi Mire nge haling lai la tulu ge atu ge upu kam bar kejar tula bul donyam dimi rinyi Martung Tamam upu ke abge dune. O Martung Tamam abje rinyi ngul ge dony polu ngam dimi mi ngo pila Martung Tame tuha ji dune. Ho ngul dony polu nge hungdar dukune. Uge polu ngam kam ayu lapa ngam dimi rinyi. Uge Mire nge upu kam bar kejar tula abling rinyi. O Martung Tame tuha ji dune. Sibe donyam dimi rinyi, polu am dimi rinyi, donyam alu lapang am dimi rinyi, ngul ge gangda nge nyoku nge kane rat kane ne kar la dune. Dony kapa kuma dune. Uge polu ngam kam dimi rinyi, polu hungba bo nge ayu am kane ratang dukune. O Mire ge upu ke abri kunyi ho ngul hungba ngeling dukune. Nyoku ise kadar lakula sagang socho nge dar lingkar dukune. Huga be kulu abu apa nge nyiting ting pei ba nyiting bingtam nam sisi aba lokam. Taji Tara so dola ila, Mire nge dola ila, Tam ge dimi rinyi, uga polu ngam dimi rinyi, donyam dimi rinyi, tuluga upu abling rinyi, Martung Tame bule tuhaki nama kala. He ngul abu apa ge nyiting ting tam name. Hebe mabe di su Mire doki kubu ngam alu logo gulo nyikam nego. O Tapo nampam uge nyoku putung bayar jabu uge nampam dobu ne nyikam nego. Mege sebe ngam me mikar kube mikar kubu nga alu lapa gulo me. Aching chingka me ching puba aku nam ne ngam me dudu kube me nyoru lapa me eme par kuname. Me ame parla aching doho pe kula me ara be sebe mita angli kuname. Oko kengo me ame ngam mi kuma ame nge gus guda kune, gus guda kune. Nyoku putung bungpang ngam ame nge guha kuname. Ho ame guha doko nyoku nge ka kuname. Nyi iji ge pa kuma boyang be babing chungling tukla. Talo kogo tukla do kuname. Hoso Mire nge bu nampam nyi yuma mabu ma pa moi kubain. Mire nge mi karla kula nga ge nam rungo ngam ame raha bu sisi. Nga ge tungne miwam, nga ge suburi apu so namam. Hiye ja kulai ame raha bu sisi. U lage lage be. Nga ge ku nyime anya le ja abam nyime ku ya nyanyi. Ame nge guta gu nyi, ame nge guta ge nyi kuba kala. Mi kare kuban yuma o. Ho yuma ngam nyi ge yuma ma kulo nyikam aku be ritula likyam tekar ki bany. Nga ge suburi apu nga ge namtung rungo nga amere le jabu sisi. Ugulu nyokulo, ugulu nyaku ge ye ge chene panam kulayu. Ala mi kar ki ku banyi. Ho mi kune, mi kune, wo nyikam ne nga mi pa ku badi. Ho nyikam ne nge anyang nyanggu ma de be nyikam ne nge sinyi kune la. Ho siho duko ka kuname. Nyikam ne nge eme bana mayang be pura mo nyi mu kam moli tukula ga nge eme bana mayang balo basi panam yang ritula ara be nyikam ne nge sinyi kune. Ham ngul nampam nyi nge pinggame Mire ge nyeme ku anya ale boya nyanyi eme nge guta jitu kula. Oge mege namtung rungo ngam, mege rungo nampo ngam eme nge guta jitu kula. Mire nge huge nyikam ne ngam dage nyi kunak. Ala ngul abu apa kulu nyiting ting tam kiname. Suge Taji Tara nyoku putung ne sisi, ngul Mingyo circle lo nyoku putung au jabu aku be ridune. Ho ngul putung o chaling laila, ngul ge nyoku ngam ngul ge gangda ngam, tungri tung mingku e, uge singri sing mingku ngela. Uge su nyoku putung sisi ado uge kadu be, sebe hangtang yang ridune la. Ho tagu be kana makam hara badange anyating, tagu be kana makam hara badange anyating panela. Ho su ge nyoku putung be, luku luku pate nga kam angpi dunela. Wengul kulu abu apa nge das gota be angre nyi, nyotum gota be angre nyi, nyotum mata be angre nyi. Su nyoku putung be angpi kina mela. Si ngo sulu Taji Tara ge nyiting am ngo tingtam tuba. Hoge ngo so si rade doin rade nyi ngo huma aram humge dune. Ngo kaju nga ge nyiting tingku alo tinghya pakulo kam ngam nyiting tagiam am ting mu ya ma baka. Hoge ngo bingrio so cho pakulo kam ngam rio rio sangpong nga choge moya ma beka hala ngo humge dune. Hoge nga ge gionam sam, nga ge bingnam sam teya jibu ngam kam ngo paling cho page dune. Bingje palo kam gamrang kui hamya ka. Hoge solo taha panam yang be, bidang nyirung solo taha panam yang be teya ka. Hoge teya jibu kaya jibu malang malang ngam ngo paling cho la page dune.